Hello, nyob zoo txhua leej txhua tus, ntawm no kuv yog Wendy Vwj. Daim video ntawm no kuv los tham txog habit. Habit no science los hais tias 40 percent mus rau 95 percent yam uas yus ua txhua txhua hnub nws yog yus qhov habit. Muab ua piv txwv li hais tias txhua txhua tag kis thaum koj sawv tsees los koj los nthos nkaus koj lub phone mus kom social media, xws li Facebook los tau, Instagram los tau, YouTube los tau, koj pab luag nkauj mus saib movie los mus play game los mus kawm ntawv online hauv koj lub phone los tau. Qhov ntawd yog koj ib qho habit thiab. Los tsis li ntawd, koj yog ib tug neeg uas nyiam tu tsiaj lauj, los yog mus nuv ntses lauj, los yog hais tias koj nyiam ua kla ma kais lauj, nyiam party lauj, nyiam haus dej haus cawv haus luam yeeb lauj, los yog koj yog ib tug neeg uas hais lus npe li hais lus zoo hais lus tsis zoo los nws kuj yog koj ib qho habit thiab. Nws yog yam uas yus ua tas li, yuav luag txhua txhua hnub, es yus ua without thinking lauj, nws yog yam uas automatically ua tas li lawm na. Nws yog ib qho part of yus lawm, ces lawv hu tias yog yus qhov habits puas yog? So daim video no nws yog yuav los qhia hais tias yog koj xav hloov koj qhov habit, es koj yuav tau ua li cas kom koj qhov habit nws thiaj li hloov consistently. Txhais tau hais tias yog piv txwv tam sim no koj nyob lub neej kev haus luam yeeb lauj, los yog nyob lub neej party lauj, es koj tsis xav nyob lub neej ntawd lawm, koj xav hloov koj lub neej na, ces koj yuav tsum tau ua li cas es koj thiaj li tsis rov qab mus haus luam yeeb los yog tsis mus haus dej haus cawv, los yog hais tias koj tam sim no koj tsis tshua txawj luaj twg es koj xav hloov koj lub neej mus rau kev kawm ntaub kawm ntawv, koj yuav tau hloov li cas es koj thiaj li consistently mus kawm tau ntaub kawm ntawv, right? Koj thiaj hloov tau koj lub neej. So therefore, nws muaj li plaub txoj cai na, ok, uas kuv yuav los tham txog, which is plaub txoj cai ntawm no kuv muab ntawm phau book lawv hu tias Atomic Habits ntawm no, kuv muab hauv los. Yog hais tias nej ho interest in this book, you guys can purchase as well. I will put a link down below my video. Ok, so peb mus pib rau txoj cai thib ib. Txoj cai thib ib no ces lawv hu tias make it obvious. Make it obvious no koj muab txhais lus Hmoob no ces nws hais tias ua kom yus pom tseeb, right? So muab ua piv txwv hais tias koj yog ib tug neeg uas haus luam yeeb, es koj xav haus luam yeeb los yog haus, yeah, smoke, es koj xav tsum lawm, es yog li ntawd koj yuav ua li cas kom koj thiaj li tsum tau? No ces nws muaj ob nqe uas koj tau los saib hais tias vim li cas, ib, thaum koj pib yog vim dab tsi, ob tuaj es thaum koj xav tsum ho yog vim dab tsi. Ces peb mus rau qhov sab qhov thib tias vim li cas koj ho pib puas yog? Tej zaum qee zaus mas yus pib vim rau qhov tias yus muaj kev nyuaj siab los yog yus stress, los yog tsis li ntawd no ces tej zaum yus pom tau cov phooj ywg uas lawv haus ces thaum yus nrog lawv ces yus haus xwb ces yus haus tag ces yus cia li tiv lawm puas yog? So peb mus saib rau hauv nqe thib ob hais tias thaum koj tiv nrog koj cov phooj ywg, yog hais tias koj tsis xav haus no, koj tsis nim haus los yeej tau. Yog hais tias lawv yog koj cov phooj ywg tiag, koj tsis haus los lawv yeej nrog koj, koj haus los lawv yeej nrog koj. Ho yog hais tias koj tau ib pab phooj ywg los hais tias yog koj tsis haus no ces koj tsis cool, peb tsis nrog koj lawm, ces tau tias lawv tsis txawj hlub koj. So yus muab xav kom zoo zoo, because kev haus luam yeeb tej ntawd nws yuav los tham lais yus lub lungs na, ces nws yuav ua rau yus risk yus txoj sia, ua rau yus kuj tag txoj sia sai thiab. So dhau ntawm qhov ntawd lawm ces peb mus saib rau hauv nqe tias koj haus vim rau qhov koj stress, vim rau qhov koj muaj kev nyuaj siab. Ces yog kev nyuaj siab no ces nws tsis nim haus los yeej tau, nws muaj ntau ntau qhov way uas ua kom koj lub siab kaj zog. Cov tib neeg uas lawv nyiam nyiam haus, lawv hais tias 80 percent mus rau 90 percent lawv haus vim rau qhov hais tias cov tshuaj, lawv muaj ib co tshuaj uas coj mus hais rau yus lub hlwb kom yus lub hlwb nws release yus qhov stress, lawv hu hais tias adrenaline na. So qhov ntawd no ces koj tsis nim cov tshuaj ntawd los tau, koj nim koj tus kheej los tau. Nws xws li no, thaum uas peb stress, thaum peb muaj teeb meem li, thaum peb nyuaj nyuaj siab heev, ces zoo li peb muab peb lub cev los yog peb lub hlwb nyem no. So nws ua rau peb tsis pom kev los yog nws ua rau peb tsis paub hais tias peb yuav daws txoj hauv kev nyuaj siab no li cas. Tiam sis mas thaum tus neeg uas lawv haus tus luam yeeb na, es ua rau lawv ib nyuag kaj siab zog vim rau qhov nws muaj qhov kev nqus pa thiab tso pa, right? So tiag tiag lawm qhov kev nqus pa thiab tso pa no nws yog qhov kev ua kom yus lub siab ntev, ua kom yus lub siab kaj. So yog koj muaj kev nyuaj siab los yog koj stress, ces koj siv qhov kev nqus pa thiab tso pa xwb los tau, nws zoo ib yam li pa thaum ub uas koj lub cev los yog koj lub hlwb na es nws mag nyem li no lawm. Ces thaum koj nqus pa thiab tso pa, tsawg tshaj plaws ces 10 seconds, thiab mus ti nkaus 30 second los tau. So yog koj thaum koj relax koj lub body, relax koj lub hlwb, relax all of your nervous system, all of your nerves, right? Ces koj lub hlwb nws yuav maj mam nra, nws yuav maj mam nthuav tawm na. Ces thaum nws nthuav tawm lawm ces yus qhov stress nws yuav poob nqis, ces hauv kev nqus pa tso pa no yus ho yuav tsuj yus hauv kev stress no kom nws ploj mus na. Ces thaum yus hauv kev stress nws ras lawm, ces yus lub hlwb no nws yuav nthuav. Ces thaum yus lub hlwb nthuav ces yus yuav pom txoj hau kev uas yuav mus daws cov teeb meem uas yus muaj li cas es kom yus tsis txhob muaj qhov stress ntawd nyob rau hauv yus lub cev, right? So qhov ntawd yog ib qho thiab. So qhov nqe thib ob uas hais tias vim li cas koj ho tsum. So yus tsum tau vim rau qhov ib, yus paub hlub yus tus kheej tshaj tuaj lawm, yus xav hlub yus tus kheej vim yus xav muaj txoj sia nyob ntev tshaj qhov qub, yus xav nrog yus cov me tub me nyuam nyob, yus xav nrog yus tus txij tus nkawm nyob, right? Los yog yus pib hlub yus tus kheej lawm es yus xav hloov vim rau yus xav muaj txoj sia nyob kom ntev yus thiaj li pom hais tias yus tus me tub me nyuam no nws mus ua neej li cas, nws mus achieve nws hauv goal li cas, yus xav nyob ntawd nrog nws mus ti nkaus hnub uas yus puv 120 xyoo, tiam sis mas nws tsis yog vim kev haus luam yeeb es nws ua rau yus mus, tiam sis mas nws yog hais tias txog yus lub caij yus mus xwb puas yog? Ok, so dhau ntawm qhov obvious lawm no ces we gonna come to make it attractive. Make it attractive no ces nws tsis yog li yus ua kom yus nyiam li piv txwv hais tias qee zaus mas yus yuav tswj yus tus kheej kom yus tsis txhob haus lawm na. Ces qee zaus yus kuj tswj nyuaj nyuaj thiab rau qhov tias nws yog yus na, ces yus kuj xav ua tej yam kom yus nyiam. So maybe tau yog koj yog ib tug neeg nyiam meditate, nyiam nyob rau koj tus kheej na, ces tau koj mus meditate and then koj nqus pa thiab tso pa rawv, right? Los yog hais tias tsis li ntawd no ces koj mus sim ua, maybe yog koj yog ib tug neeg nyiam ua kab moos nkaim, ces you can do like yoga los, koj mus bike los, los yog koj mus khiav los yeej tau na, es siv qhov tseem vam uas nws nqus pa tso pa. Thaum twg uas koj feel li hais tias koj xav haus luam yeeb lawm no ces koj muab kev ua kab moos nkaim los, los yog kev meditate los coj los ua ib txoj kev kom los hais tias koj hloov target. Li piv txwv thaum koj ho target yog kev mus yuav luam yeeb pom, ces instead of mus yuav luam yeeb, koj hloov koj txoj hauv kev, koj coj koj tus kheej mus exercise because koj hlub koj tus kheej, koj xav koj lub cev nws healthy, koj xav koj lub body, koj ho physical nws nyob ntev, right? So koj tau ua kab moos nkaim, right? Koj tau exercise, koj tau hlub koj tus kheej. Los yog tias koj xav kom koj nyob in peace, li piv txwv twg koj stress a, es koj xav nyob in peace, koj xav nrog koj tus kheej nyob, koj xav nrog mother nature nyob, ces koj meditate, right? Los yeej tab yam nkaus thiab. So qhov ntawd no ces los hais tias koj hloov target. Thaum koj hloov target txaus na, es koj yuam koj tus kheej hloov target txaus na, ces txhua txhua zaus thaum twg nws, peb lub hlwb no thaum twg peb hloov txaus na, ces peb lub hlwb nws muaj qhov tias ok thaum twg koj xav, ces nws yuav hloov mus ua yam tod lawm, nws tsis yog yam tom no lawm, right? So tsuav koj yuam koj tus kheej txaus xwb no ces nws maj mam lem mus rau yam uas koj xav hloov mus rau. So txij no ces peb mus rau txoj cai thib peb. Txoj cai thib peb no ces lawv hais tias make it easy. So make it easy no ces lawv hais tias yog ua kom yooj yim rau yus, right? Qee zaum nws yog yus ua nyuaj dhau lawm no ces ho ua rau yus nkees, ho ua rau yus tsis xav ua thiab. So muab piv txwv li hais tias koj yuam koj tus kheej, yog koj tsis yuam koj tus kheej los koj tus kheej cia li tsum kiag hnub no, es tag kis mus koj cia li tsis haus ntxiv lawm. Ces koj tsuas yuam tau koj tus kheej tau li heev kawg peb hnub, heev kawg rau ib vij, right? Ces after ntawd ces koj yuav muaj qhov me li rov qab hu hu haus dua no, ces ua rau yus tswj tsis tau yus kheej ces yus cia li mus ua thiab. So qhov uas zoo tshaj plaws no ces yog yus tau make it easy es kom yus tus kheej nws thiaj li adapt yooj yim rau qhov uas yus yuav hloov na, yus yuav hloov target na. So yog koj xav hais tias meditate los, los yog exercise nws ho nyuaj dhau lawm no ces koj siv koj qhov action. Koj qhov action nws zoo li thaum uas koj yuav haus tus luam yeeb, right? Es koj tso tes li no thiab koj nqus pa, ces koj tso pa. So thaum koj siv koj qhov action tam sim koj txhob muab tus luam yeeb rau ntawd na. Los yog tsis li ntawd no ces you can also change it to be tej yam yooj yooj yim. Yooj yooj yim, qhov ntawd mas twb yog qhov yooj yim tshaj plaws lawm. Ho yog koj tias qhov ntawd nws tseem yooj yim tsis tau txaus, koj xav hloov mus thiab, hloov mus ua tej yam kom yooj yim tshaj qhov ntawd thiab no los try hais tias seb koj nyiam dab tsi, yog koj nyiam dab tsi no ces koj hloov ua rau yam ntawd, tiam sis mas yam uas koj nyiam ua tom ntej no, koj tsis txhob mus ua tej yam uas nws yuav rov qab los ua rau yus tus kheej raug mob, ua tej yam kom uas yus ua tau thiab es nws ho tsis tham lais yus tus kheej thiab no na, ok. So peb mus poob rau txoj cai thib plaub. Txoj cai thib plaub no ces los hais tias make it satisfy. Make it satisfy no ces yog ua kom yus txaus siab, nws zoo li tias ua kom yus txaus siab na, nws zoo li qhov present rau yus puas yog. So muab ua piv txwv li hais tias yog koj ho xav hais tias yooj yim koj kuj tsis nyiam thiab, ua kom koj attractive koj kuj tsis nyiam thiab li, koj ho tsis xav meditate lawm, tsis xav ua kab las mas kais lawm, tsis xav siv hauv action xwb los no ces tau, koj los ua kom koj satisfy. Satisfy no ces muab ua piv txwv li tias koj nrog koj tus txij tus nkawm tham los, los yog koj nrog koj tus boss, koj cov phooj ywg los yeej tau, es you guys make a contract, right? Hais tias ok, yog thaum twg nej pom kuv haus luam yeeb na, ces kuv yuav muab 200 rau nej. Tab sis yog thaum twg, yog hnub twg kuv li piv txwv tias ib hnub no na, es kuv tsis haus na, ces kuv yuav muab 200 los, los 100, qhov no mas yog tus number kuv estimate xwb, nej muab pov tseg los nyob nej. Li piv txwv tias ok, yog tias hnub no kuv tsis haus na ces kuv muab 200 no coj mus ntsawj rau tom kuv lub jar los yog kuv qhov saving uas kuv yuav muab coj mus siv yuav khoom rau kuv xws li tau, kuv yuav yuav purse rau kuv los, yuav yuav tsheb rau kuv los, yuav vaj yuav tsev los, los yog mus vacation los yeej tau ib yam nkaus thiab na. Ces koj muab nws coj mus tso rau tom ces nws zoo li ib qho present los yog nws zoo li ib qho uas yus rov qab muab complete rov qab rau yus tus kheej na. Ces nws los ua kom yus satisfy, right? Yog li piv txwv tias thaum koj pom koj lub jar na, nws ntau zuj zus, nws ntau zuj zus tuaj, nws ua rau yus zoo siab, nws ua rau yus proud of yus tus kheej hais tias, oh, ok, kuv kuj maj mam tsum tau thiab. So nws zoo li qhov tias koj maj mam satisfy koj tus kheej, koj maj mam muab complete rau koj tus kheej ib qho me ib qho me na, es coj los hloov yus tus nij xais uas xav haus tus luam yeeb ntawd na. So muab qhov nyiaj uas koj yuav mus yuav tus luam yeeb ntawd hloov coj mus pov rau qhov uas koj yuav mus vacation los, los yog mus yuav koj cov khoom uas koj xav tau. Tiam sis mas ua li hais koj yuav yuav cov khoom uas koj xav tau no mas yog tej yam uas kom nws tsis txhob los tham lais koj tus kheej thiab, vim rau qhov txhua yam uas yog koj yuav nws yuav rov qab los ua rau koj lub neej los yog ua rau koj tus kheej puas no, tej yam ntawd nws tsis muaj nqis thiab nws tsis muaj tsis zoo tuaj thiab na, ok. So tag nrho qhov ntawd yog plaub txoj cai uas phau book los hais los txog. So kuv muab nws coj los piav rau peb ib tsoom niam txiv thiab ib tsoom phooj ywg mloog. Kuv hopefully hais tias plaub txoj cai no nws yuav pab tau rau nej no, ok. Kuv muab qhov kev haus luam yeeb coj los ua example, tab sis mas qhov tseeb tiag lawm plaub txoj cai no nws siv tau rau tsis hais tias koj yog ib tug neeg nyiam siv dag siv zog rau koj tus hlub na, es koj los yog rau lwm tus lub sib peem, es koj xav hloov ntawm kev siv dag siv zog mus ua kom yog ib tug neeg uas txhob siv dag siv zog lawm, tab sis mas siv kev hais lus tha los, los yog siv lub hlwb tha los, siv kev mos muag tha los los tau. Kev mos kev muag nws tsis yog tias rape, it's not that, ok. Los yog hais tias koj yog ib tug neeg nyiam haus dej haus cawv, es koj xav tsum koj tus kheej ntawm kev haus dej haus cawv lawm no los koj siv plaub txoj cai no los yeej tau ib yam nkaus thiab. Ho yog koj ho yog ib tug neeg uas tam sim no koj tsis tshua muaj education luaj twg, es koj xav hloov koj tus kheej mus ua ib tug neeg uas kom nyiam kawm ntaub kawm ntawv los, los yog nyiam mus kawm ub kawm no, es kom nws improve yus lub life no los koj yeej siv tau ib yam nkaus thiab. So tag nrho plaub txoj cai no no ces nws yeej pab tau txhua txhua qhov habits uas yog yus xav hloov na, ok. So I'm gonna repeat it again, kuv yuav rov qab muab coj los hais dua tias plaub txoj cai no nws yog dab tsi. Qhov thib ib no ces yog make it obvious, qhov thib ob no ces yog make it attractive, qhov thib peb yog make it easy, and qhov thib plaub yog satisfy, ok. So hopefully hais tias this video is gonna help you guys. So I'm gonna go for now and I will see you guys the next video. Thank you. Bye bye.